अरे गोबर, ए बके बांधजे रे पाइप, नी तो झुल्लो सालेगा वन टाइम पे, धसिंग आगा क्या तो पासे नी उलरी जावे। अरे मालूम है, बके लकड़ दी बांध दूंगा। या ऊपर साइड देख, कशी डर लागी री है स्टैंड पे ने। जुजीरो मा पग, तू काटू पकड़जे स्टैंड ने, मु पड़ी गयो नी तो हेटे आइन मारूंगा। अरे हाँ, पड़ेगा दीदी, डायरेक्ट हेटे पड़ेगा, तारी हड्डियां ला देगा। ए, तू कम बोल यार। ए पीरिया, ले तार दे तो। ओ, लो। ते उसो तो कर थोड़ो। कहता तो के उसो, ए, मारो हाथ न्यास पुगी रो ने। रुक, रुक, मु हेटे आऊं, रुक। आ, दे, दे, दे। हाँ, आई गयो। कारे जिप्या, कणी मंदर रो झुल्लो वणई रा कारे थे? अरे काक्षा, हनुमान जी मंदर रो वणई रा। ने ऊ कशो पड़्यो में? ऊ भी रामकुंड मंदर रो है ऊ। तो कारे, हेलके खाली दो झुल्ला लिकरेगा कई? अरे काक्षा, चार लिकरेगा। एक पक्का मंदर रो नी, हिद्दो आई रो है, मंगड़ेरा वी रिंगणोती। ने एक ऊ नरसिंह मंदर रो, वहीं, वहीं देखो, वहीं पड़्यो। अच्छा, अच्छा, वो स्क्रीन में आयो कोनी, दूर है थोड़ो, है नी? हाँ। तो कारे, हेलके अणी हनुमान जी मंदर रो झुल्ला रो ठेको नी दीदो? हर बार तो देखा, ई लाइटा वारा न पेंटर ते इतर वणी पे इतर वणावे इने। अरे नी यो काक्षा, हेलके नी दीदो, हेलके सब सोरा सोरा वणई रहा। अच्छा, हाँ, कई मतलब आको दन फिरी रो ने पैसा लागे, अणती थाऊ खुद ज वणई लो। ए पीरिया, ए पीरिया, साल तो। कारे, के वई ग्यो लिपण ए? अरे तू झट साली पण। अरे वयू कई, बोल तो सरी। अरे वी वणा चड्डी गैंग रा आदमी आपणा झुल्लो वगाड़ी दो। कई यार, तू अबार कई रो मने आवाज। थे क्या था वन टाइम पे? ने झुल्लो अबार वणावे के जरूरत थी? मु ने काम करी रो, मु नी वो वट्टे झुल्लो केतरो वणेल दो है थाए। वगाड़ी दो ने बे, साल जल्दी। हाँ, साल, साल, झट साल। कारे लिपण, कसो झुल्लो बनायो काय थाए? अरे काक्षा, ऊ नाना नाना झुल्ला लिकरे गणेश रा ना चौदस रा, वी झुल्ला बनाया माए। ओ वी सोरा वगाड़ी दा वणाए, चड्डी गैंग रा है। अरे तू वाता मत फाड़ ने, साल साल, झट साल। ए पीरिया। आयो काक्षा। ए कारे, क्या जाई रो है तू? तार कोण देगा ने? ए तार तो ई प्रभु काक्षा दे देगा, साल तू झट साल लिपण। अरे हूँ तो, ए पीरिया, ए मारती नी देवेगा रे तार। लो प्रभु काक्षा, लो तार दो तो। अरे कशी बात करे, कारे मारती के तार देवई राखी? अरे हाँ, सब देवे जागा, दो। मु को हेटे उतरीन तार लूंगा के, दो, दो। अरे काक्षा दई दो यार, ई सोरा साली गया, थे दई दो, मैं पकड़ी राखी घोड़ी। ए, मु दई दे तो। वाह, एक काम कर, तू ऊपर सड़ी जा, मु घोड़ी पकड़ी लूंगा। हाँ भाई, इतर कर लो, लो, सड़ यार, तू झट दे मने। ले यो तार। ओ काक्षा, थान पे भरोसो राखीन मु थाना कन घोड़ी पकड़ा रहूं। हलाड़ दो मती, और डग डग कर रही है या घोड़ी। अरे हाँ रे, अशी घोड़िया तो घणी पकड़ी राखी। ई तो और चार पगा री है, नी तो मैं तो लिशानी पकड़ा था दो पग पे खाली ने। कारे, झुल्ला तो काले लिकरेगा के? ए, झुल्ला तो काले लिकरेगा, पर काक्षा मन डर लागी रही है। अरे काक्षा, अरे काक्षा, अरे काक्षा। अरे डर मती रे, के डरो, तू ही नाना सोरा पैतर। वो सड़ी ने जा, कतरी फाटी री, अतरा ऊपर आई गया मैं। अरे काक्षा, अरे काक्षा, अरे काक्षा। अरे बाप रे, अरे पड़ी गयो। अरे बाप रे, पड़ी गयो, अरे बाप रे, अरे बाप रे। ओ थारी, अरे गोबर पड़ी गयो रे। ए, ए जिप्पे, जटी हटिया, जल्दी हटिया। आई रो, आई रो काक्षा। ए गोबर, ए गोबर, उठ रे गोबर। गोबर, कई वे गयो थारे? उठी का न रो तू? ए गोबर, उठ रे। ए गोबर। ए गोबर, उठी जा रे। ए गोबर, उठी जा रे। कणा हसी लागी रे मारे। ओ, मु स्टैंड पे ती पड़ी गयो रे हेटे। अरे काक्षा, अरे हाल बोली रो है, बोली रो है। अरे हाँ, हाँ, ए एम्बुलेंस ने बुलावा के गोबर? अरे मत बुलाओ यो, मारे कई नी वयू, मने डॉक्टर कने ले जाओ झट। यार तू, थारे कई नी वेगा हो, हौसलो मत खोजे तू, मारती गलती ती वई गयू, कई नी वेगा थारे, साल, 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 डॉक्टर कन साल। हाँ ले, चल, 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 कई नी वेगा, काक्षा कई नी करियो थारे, हाँ, चल, चल। अरे कई, मु कई नानो सोरो हूँ कई? सालो बे झट, लो मन तोको। ए गोबर, लागी तो कोनी के थारे? अरे काक्षा, तोको यो झट, मारे घण जोर ती लागी हसी। अरे बाप रे, घणो जबरो रे जबरो। अरे झट सालो, हेटे पड़ी जाऊंगा मु। ओ फुल यारां दी